Leftemap Laef. Hemia wan gaed blong inklusiv klaemet resiliens planing mo pripednes. Yu save se ol pipol wetem disabiliti i gat moa janis blong kasem kil long taem blong wan disasta? Hemia from ol pipol wetem disabiliti mo famle blong olgeta i faenem i had blong muv i go long wan sef haos o evakuesen senta from fraet, stigma mo sem. Kaen tingting olsem i mas stop. Evriwan i gat raet blong stap sef oltaem. Yumi mas mek sua se yumi inkludim ol woman, ol pipol wetem disabiliti mo ol famle blong olgeta long disasta planing blong yumi. Yumi nid blong mek sua se evriwan i gat opotuniti blong talem tingting blong olgeta mo kontribiut long developmen blong komuniti pripednes plan mo mek sua se yumi konsiderem ol nid blong ful komuniti. Yu mas mekem wan plan tugeta blong mek sua se evriwan i stap sef oltaem. Yumi mas sidaon wetem ol famle blong tokbaot wanem bae yumi mekem sapos wan disasta i stap kam. Yumi talem ol tingting mo raetemdaon ol disisen blong famle, olsem evriwan i save gud wanem blong mekem. Ol samting olsem evakuesen senta we i stap klosap long yumi i stap wea? Hao nao bae yumi save go long evakuesen senta ya? Hu nao bae i helpem olgeta olfala, pikinini mo ol famle we i gat wan disabiliti blong kasem evakuesen senta ya? I gat eniwan we i save helpem yumi muv i go long evakuesen senta? Wanem nao ol samting we yumi nid blong karem wetem yumi? Yumi mas tingbaot sapos yumi nid blong evakuet hariap. Wanem nao ol impoten samting we bae yumi mas tekem wetem yumi? Fulumap ol impoten samting long wan imejensi pak. Ol samting olsem toj, batri, fon jaja, pepa blong graon, ID, toelet pepa, botel wota, mo eni divaes we wan pesen wetem disabiliti bae i nidim, olsem wiljea o woking stik. Yumi mas evakuet bifo disasta i kam strong tumas. Taem NDMO i stap singaot blu o yelo alet, hemi taem blong muv i go long wan sef haos o evakuesen senta. Yumi no wet long red alet blong yumi muv. Sapos hemi wan saeklon, mek sua se yu yusum traking map blong yu blong lisen long redio blong folem progres blong saeklon. Mek sua se yumi gat inaf taem blong kasem sef haos bifo disasta i stap kam. Evriwan i gat raet blong stap sef oltaem. Yumi mas mek sua se yumi no livim eniwan i stap bihaen.